Nukɔn mitɔn. Bɔ égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó. Nú è jló ná ɖɔ yɛhwexó ɔ́, è jló ná jlá Mawu xó ɔ́, étɛ́ ká nɔ glɔ́n ali nú mɛ? Étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ glɔ́n ali nú mɛ bónú è jló ná jlá Mawu xó ɔ́? Étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ è ma nɔ sixú yi ɖɔ Mawu xó ɔ́ ǎ? C'est bon, ça marche. Pas encore. Ou bien ça continue de vous déranger ? Allez-y. D'accord. Étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ è ma sixú ɖɔ Mawu xó ɔ́ ǎ? Nú è ja yi Mawu xó ɖɔ gbé, alǒ nú è tlɛ ná gbe bo ɖɔ yá, mi bo yi ɖɔ Mawu xó ɔ́, alǒ è má gbe bo ɖɔ mǐ ná yi ɖɔ Mawu xó ɔ́, étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ nɔ glɔ́n ali nú mɛ bɔ è ma nɔ sixú yi ǎ? Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mǐ ná kɛ nu dó égbé. Bɔ Oui. Ça va pas marcher comme ça. Depuis quand tu peux commencer par Ok. C'est bon. Un jló ná kan midɛɛ lɛ́ɛ byɔ́. Nú midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ lɛ́ɛ ká nɔ zɔ́n bɔ è xwe yi gbé Mawu xó ɖɔ gbé ɔ́, è ma nɔ lɛ́ kpé wú ǎ? A ná yi ɖɔ Mawu xó ɔ́ din ɔ́, è ká nɔ lɛ́ vɔ́ kpé wú ǎ. Étɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n? Mɛ̌ ná ɖɔ nú mi? Nú midɛɛ mi ja ɖɔ Mawu xó bɔ mi ma ka sɔ́ yi ɖɔ ǎ ɔ́, étɛ́ hɛn ɔ́ ná zɔ́n? Énɛ́ gǔ jɛ alɔ xó ǎ. Oui. Mɔlɔ, nǔ kɔkɔ wala lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ Mawu xó ɖiɖɔ nɔ vɛ́ wǔ. Surtout le quartier de lɛ. Nú e gɔ́, winnyá. Winnyá. Kpódó xɛsi. Xɛsi kpó winnyá kpó. Kpódó báyìí kpó ɖě à. Bɔ avɔ ɖokpó ɔ́ nɔ kɔ tɛgbɛtɛgbɛ. Mɛ ɖě ɔ́ din ɔ́, é lɛ́ fɔ́n ɔ́ nɔ ɖu sɔ́ běbí nu. Mɛ ɔ́ lɛ́ ká nyí kosi nɛ́, hwɛ ká nyí sé nɔ. Avɔ ɖokpó ɖě ɔ́ hɛn ɖe tɛgbɛtɛgbɛ. Hwɛ ná yi ɖɔ Mawu xó, mɛ tɛ́ ná yí ɖótó we? Tɛ́ ná ɖɔ nú we? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ zɔ́n bɔ Mawu xó ɖiɖɔ ɔ́ vɛ́ wǔ kpɛɖé. Kpódó Mawu xó ɔ́ má tunwun ɖésú. Bɔ è nɔ ɖɔ, un ɖɔ din bónú è ná poser question nú mi ɔ́, xó tɛ́ un ná ɖɔ? Énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú nɔ zɔ́n. Ah oui, donc è ká kanbyɔ́ mi, étɛ́ un ká ɖɔ? Tɛ́ un ná ɖɔ? Etí mi lɛ́ sɔ́ nǔwiwa égbé tɔn bó gbɔ wá ɖɔ kpowun wɛ jí mɛ. Tɛ́ è lɛ́ wá flín nǔ ɖěvo a? Nǔ ɖěvo ɖětɛ́ lɛ́ hɛn ná zɔ́n bɔ è ná xwe yi gbé Mawu xó ɖɔ gbé có ná lɛ́ gbɛ́ ɖiɖɔ? Hein ? Un ná tlɛ ɖɔ din ɔ́. Un ná tlɛ ɖɔ din ɔ́. Mɛɖé ná se ǎ. Mɛ énɛ́ wɛ yɔ. Un ná tlɛ ɖɔ din ɔ́, yě ná se ǎ. Mɔ̌ wɛ nyí. Un flín ɖɔ un yi Mawu xó ɖɔ gbé ɖo fí ɖé ɖo Tankpɛ gbe ɖokpó, bɔ un jɛ fínɛ́ bo ɖɔ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, Jezu xó wɛ mǐ hɛn wá. Bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɛ nɔ nya ayǐ jí lɛ́ɛ wɛ ɖo fí mɛ. Bɔ un ma kanbyɔ́ ɖɔ nǔɖé a nɔ wa nɛ́. Un ja ɖɔ Jezu xó nú, bɔ a ɖɔ mǐ nɔ nya ayǐ jí. Quel est le rapport ? Il n'y a pas de rapport. Donc, nǔ e nɔ zɔ́n bɔ è nɔ xwe yi gbé Mawu xó ɔ́ ɖɔ gbé có nɔ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ, alǒ è nɔ yi ɖɔ gbé có bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ dó kɔ, dó kɔ, bó nɔ lɛ́ kɔ. Bó nɔ ɖɔ éeǒ, nǔ xɔ gbé wɛ un ja ɖ'ayǐ, un ja xɔ mɔ̌likún wɛ. Ká nyí mɔ̌likún ɖě xɔ gbé a ja ɖ'ayǐ ǎ, Mawu xó ɔ́ ɖɔ n'i gbé a xweyǐgbe. A jɛ fínɛ́ kpowun, a kpɔ́n nukún tɔn, a ɖɔ mi ɖó mɔ̌likún ɖo fí a? Nǔ lɛ́ɛ bǐ nɛ́. Có mǐ ka ná wá fínɛ́ ɔ́, nǎ kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌tɛ́ lɛ́ɛ, ɖě azǎn ɖi ɔ́ wú ɔ́, mǐ ná ɖɔ azǎn 31 ɖíe ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó mǐ ná yi xwé yi dó Wɛn Ɖagbe ɔ́, mǐ ɖɔ xó d'é wú. Bɔ nǔ e lě è nɔ bló gbɔn é ɔ́, mǐ kɛ nu dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú kpɛɖé kpɛɖé. Mɛ lɛ́ɛ ka kpé wú bó ɖɔ Mawu xó ɔ́ nú mɛ 10 ɖě mǐ ɖɔ gbɔn? Mɛ lɛ́ɛ kpé wú bɔ mɛ 10, yě tɛ́nkpɔ́n káká bɔ mɛ 10 se Mawu xó ɔ́ ɖo nu yětɔn? Mɛ lɛ́ɛ kpé wú? Gbɛtɔ́ e yě kpé nu bó ɖɔ xó xá yě. Wɛ, a kpé nu a? Nu lě, bó ɖɔ xó xá yě a? Éeǒ, mɛ ɖě a ɖɔ xó xá ɔ́, é ɖó ná nyí mɛ 10 bɔ a kpé nu lě, bó ɖɔ xó xá yě, bɔ a mɔ nukún tɔn mɛ lě, bó ɖɔ xó xá. Ahan. Mɛ nabí wɛ kpé wú? Ok. Mǐ ná kpɔ́n mɛ tántɔn. Mɛ̌ kpé nu bó ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ tántɔn? Huit. Kpé nu lě, bó ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ tántɔn. Ok. É kpé a? Mɔ mɛɖé a? Alɔ ɖé ɖo nukpɔ́n ɖa ɖé a? Mɔ mɛɖé a? Gbɛtɔ́ ayizɛ́n. Six. A kpé nu lě, bó ɖɔ xó xá yě. Six. Ɛya, mɛ̌tɛ́ kpé nu lě, bó ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n? Atɔ́ɔ́n. Ok. D'accord. Din ɔ́, mama lɛ́ɛ wá do. Mɛ̌tɛ́ lɛ́ɛ kpé nu bó ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ ɛnɛ? Ɛnɛ. Ah, toi, ɛnɛ là, c'est quatre, hein? Oui. Ah, d'accord. Donc, tu as parlé. Il y a un bras derrière. Ah, il y a bras derrière aussi. D'accord. Mi ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ ɛnɛ. Donc, ényí mi sɔ́ mɛ ɛnɛ ɛnɛ lɛ́ɛ gɔ́ ná ɔ́, é bló mɛ ɛnɛ ɛnɛ, é bló gbɛtɔ́ tántɔn. Mi mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, é bló gbɛtɔ́ 18. Mɛ̌ ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ atɔn, é kpé nu bó ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ atɔn? Trois. Un bras. No bras mɔ ya mɛ. Hàn, nú mi sɔ́ ɖe ɔ́, é bló gbɛtɔ́ 21. Mɛ̌ kpé nu bó ɖɔ xó xá gbɛtɔ́ we? Mɛ we wɛ yɛ ɖɔ xó xá. Ɖokpó. Il y a un bras. Ah, ɖokpó a? Il y a un bras ɖokpó. Ok. Donc ça fait 19, c'est ça, hein? Ok. Mi mɔ a, é bló mǐ mɛ gbɛtɔ́ ɖě, we, atɔn, ɛnɛ, atɔ́ɔ́n, ayizɛ́n, bɔ mǐ ɖɔ xó nú gbɛtɔ́ 19. Nú mǐ mɛ bǐ wɛ bló ɔ́, mi kpɔ́n gbɛtɔ́ ɖě mǐ ná ɖɔ xó ná. Mǐ ɖɔ mǐ ná ɖɔ xó nú gbɛtɔ́ 10, mǐ ná kpé nu bó ɖɔ xó ná. Mǐ ɖɔ mɛ e xó è ɖɔ gbɔn kanmɛ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ ǎ. Ɖě mǐ kpé nu bó ɖɔ xó xá ɔ́, é wɛ nyí gbɛtɔ́ 19. Mi mɔ a? Azɔ̌ mǐɖɛɛ lɛ́ɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ná ɖɔ xó xá xomɛ lɛ́ɛ kpó, bɔ nú mǐ mɔ hwenu hweɖébǔnu ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ kpo ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ. Ɖó Mawu xó e mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, Mawu xó e mǐ nɔ ɖɔ é ɔ́, é cí ɖě è nɔ jlá ajɔ̌ ɖɔhun wɛ. Nú mɛɖé zé pain, mi mɔ pain ɖě è nɔ ná kɛkɛ́nɔ ɖě nɔ hɛn pain, ní mɔ ɖɔ é xweyǐgbe mɛ, é xweyǐgbe, é xweyǐgbe. Bónú é cí fínɛ́ kpowun bó ɖɔ é xweyǐgbe mɛ, painnɔ wá, é xweyǐgbe. Kpowun bó nɔ fínɛ́ bó sɔ́ bó cí nǔ ɔ́ bǐ bó sɔ́ ɖɔ xó tí ǎ, é ná sa nǔ a? Ɛ? É ná sa nǔ a? Nǔtɛ́ ná zɔ́n bɔ é ná sa nǔ? É ɖɔ mi ma lɔn wɛ, mi ma lɔn wɛ, é xweyǐgbe mɛ, é ka kpo te fínɛ́. É xweyǐgbe mɛ, é xweyǐgbe mɛ, mi ma lɔn wɛ, mi ma lɔn wɛ, é xweyǐgbe. É ná nɔ ɖɔ ɛ kákákáká bɔ mɛɖé ɖɔ ah, pain ɔ́ ɖě wɛ nyɛɖésú un ka ná xɔ din a? Xovɛ́ ka sin, xovɛ́ sinsin wɛ ɖ'ayǐ mɛ. É ka mɔ ǎ. É mɔ ɖɔ émí ná xɔ pain ɔ́ ǎ. Ɖě mɛ ɔ́ ɖo te bó ɖo xó sú wɛ, mi ma lɔn wɛ, mi ma lɔn wɛ ɖɔ wɛ ɔ́, hwenɛ́nu wɛ jlǒ pain ɔ́ tɔn wá byɔ́ ayixa tɔn. Mawu xó e mǐ nɔ ɖɔ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé wɛ é cí. Bónú a yi ɖɔ nú mɛ ɔ́ ɖokpó géé bó xwɛ ɔ́, mɛ ɔ́ lɔ ná mɔ ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo tají ɖé dín ǎ. Nú a ka tɛ́nkpɔ́n bó ɖo ɖiɖɔ n'i wɛ égbé sɔ, égbé sɔ, égbé sɔ, égbé sɔ ɔ́, ayixa tɔn ná mɔ nǔ bɔ é ná mɔ ɖɔ ah, nǔ éyɛ́ é ɖɔ wɛ é ɖe é ɔ́, é nyí ayihúndánú ǎ mɛ. É ɖo tají cóbɔ un zé bó dó ɖo xwɛká mɛ sɔ́ dó wɛ. É nyí mɔ̌, ma bó bló lě. Hǔn é nyí ɖɔ ɖě mǐ ko ɖɔ ɖokpó nú mɛ ɔ́ kpowun bɔ mɛ ɔ́ ma kɛ nu ǎ ɔ́, é wɛ, alǒ mɛ ɔ́ ma yí gbe ǎ ɔ́, alǒ mɛ ɔ́ ma sɔ́ ɖo xó mǐtɔn ba bó ná se wɛ ǎ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná jó dó ǎ. Nǔgbó ɔ́, bónú mɛ ɔ́ ganjí akpa bó ɖɔ lé a sɔ́ wá fí ɖě bó ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, ná já tó towe ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná sɔ́ yi bó yi ɖɔ ǎ, ɖó é tá já tó ce. Un ja hɛn tó ce wú. Hǔn, nǎ lɛ́ yi ɖɔ, nǎ sɔ́ yi bó yi ɖɔ mɔ̌ n'i ǎ, ɖó éyɛ́ ɔ́, é zé gbeta tɔn nɛ́. Amɔ̌ nú ɖo fí e é ma sixú já tó ce ɖe ǎ bónú un mɔ ɛ ɔ́, ná ɖɔ mɛ, xó ɖi ɔ́ a flín a? Bɔ ná nɔ ɖɔ n'i. Amɔ̌ nú mɛ ɔ́ ma ko nya mì ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, a lɛ́ kpé ɔ́ ma ji gán wɛ. É ɖo anǔ wa nǔ nɔví e flɛ́ kɛ́n mɛ nɔ gbogbo yɔ tɔn nú wɛ. È ma ɖe sín fínɛ́ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, kpóɖó kpóɖó kpó ná gbɔ yɔ tɔn nú fínɛ́ wá. Mì ǎ nɔ ɖɔ. Hǔn mi kɛnklɛ́n, ényí ɖɔ è ná kplɔ́n lɛ́ɛ bó ɖɔ mǐ ní bló nǔɖé ɔ́, ɖagbe mǐtɔn wɛ, ɖó mǐ ɖo blǒbló wɛ ɔ́, é ná má alɔ nú mǐ, bɔ Mawu ɔ́, é ná ɖe kɛ́n tɔn nú mǐ. Mǐ ma ka bló ǎ ɔ́, mǐ ná cí fínɛ́, má ɖo fínɛ́ gbidi awɔnzɔ́ ɖɔhun. É sɔgbe ǎ. Bɔ Mawu ɔ́, xomɛ ná hun i dó mǐ wú ǎ. Nǔ wa mǐtɔn ɔ́, akpáxwé ayizɛ́n mɔ̌ jí wɛ é ná nɔ, é ná nyí nǔ bɔ é ná lín dín ǎ. Hǔn fí nukɔntɔn nɛ́, nǔ nukɔntɔn jí nɛ́ mǐ ko jɛ, mǐ ko ɖiɖɔ nɛ́. Mǐ ná hun nǔ sín nǔ wegɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó nǔ e nɔ nyí afɔklɛ́nú, aliglɔ́nú nú Mawu xó ɖiɖɔ nú mɛ, nú è ja yi ɖɔ Mawu xó nú mɛ ɔ́, nǔ e nɔ nyí aliglɔ́nú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó yě. Bɔ akpáxwé we mɔ̌ jí wɛ énɛ́ ɔ́ ɖe. Akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó lě e è nǎ gbɔn bó ná fun ta te nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, bó ná hɔn aliglɔ́nú mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ sín ali mǐtɔn jí, bɔ Mawu xó ɔ́ mǐ ná ɖɔ bɔ é ná jɛ hǔngbé bó ná jɛ gangbé bɔ mɛ lɛ́ɛ ná se xó ɔ́ é ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná wá fó. Hǔn nú mɛɖé, mǐ ná lɛ́ vɔ́ bɛ́, mǐ ná yi bǐbɛ́, mǐ ná mɔ ɖɔ ɖo bǐbɛ́ mɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé, mǐ mɔ agun gěgé tíin, bɔ ényí ɖɔ è nɔ nyǐkɔ yětɔn, è nɔ ɖɔ lé émí nyí agun tɛ́? Wɛn Ɖagbe tɔn. Église évangélique. De nombreuses églises aujourd'hui ne sont pas évangéliques, même si elles possèdent la vérité de la Bible. L'évangélisation est pourtant un impératif divin et non une option. La vraie nature des obstacles est ailleurs. Mɛ gěgé tíin bɔ égbé din ɔ́, è nɔ ɖɔ émí nyí agun Wɛn Ɖagbe tɔn, bó lɛ́ ɖó nǔgbó ɔ́ ganjí. Bɔ din ɔ́, è ka ɖo Wɛn Ɖagbe xó ɖɔ wɛ ɔ́, é nɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ nú yěɖɛɛ lɛ́ɛ ǎ. Yěɖɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě jló ná, yěɖɛɛ yě ná yi agun jí, yě ná yi kplé, bó ná yi ɖótó Mawu xó, bó ná wá bɔ gbɛ yětɔn ná nyɔ́. É fó. Mi mɔ a? É fó. Nǔ énɛ́ ɔ́, é nyɔ́. Bɔ fí ɖé nǔ e nyí aliglɔ́nú lɛ́ɛ ɔ́, ninɔmɛ yětɔn tawun ɔ́, é wɛ nyí aliglɔ́nú ayixa mɛ tɔn lɛ́ɛ. É nyí ɖɔ mǐ ma kpé wú bó nɔ ɖɔ Mawu xó ɔ́ ǎ ɔ́, é nyí ɖɔ mǐ kún kpé wú, mǐ kún ɖó nǔ kpíkpé mɔ̌kɔtɔn wú ǎ. É ka nyí ɖɔ ninɔmɛ wɛ è ɖe ɖe ɔ́, é gbɛ́ ɖɔ è ma ɖɔ Mawu xó ɔ́ ǎ. Nǔ e nyí aliglɔ́nú nǔgbónúgbó lɛ́ɛ ɔ́, ayixa mǐtɔn mɛ wɛ yě ɖe. Aliglɔ́nú Mawuxó ɔ́ tɔn, Mawuxó ɖiɖɔ ɔ́ tɔn nǔgbónúgbó lɛ́ɛ ɔ́, ayixa mǐtɔn mɛ wɛ yě ɖe. Bɔ Mawu ba ɖɔ lé, mǐ ní ɖe aliglɔ́nú énɛ́ lɛ́ɛ sín ayixa mǐtɔn mɛ, bó mɔ tɛn dó nyí azɔ̌ wa nú Mawu tɔ́ alǒ azɔ̌ wa xá Mawu tɔ́. Din ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó nǔ ɖě e nyí nǔ bɔ è nɔ ɖɔ ɖɔ nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ, é wɛ zɔ́n bɔ nyɛ ma sixú ǎ. Les fausses excuses. Bó nɔ ɖɔ nyɛ ɔ́, nyɛ ko ɖe ce sín mɛ. Nǔ élɔ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ un ma sixú bló ǎ. Un ko nɔ ɖɔ nú mi ɖo fí, azɛ̌n mi ɖe nɔ ɖɔ tɛgbɛ, nyɛ wɛ ko nɔ ɖɔ lɔ ǎ. Mɛ̌gbɔ́kplɔ́tɔ́ mǐtɔn Joachim wɛ nɔ ɖɔ. Ko é ɖɔ nú a ma ɖó hwenu nú nǔɖé ǎ, nǔ énɛ́ ɔ́, é ɖo tají ǎ. Pas de temps égale pas important. Nú a ma ɖó hwenu nú nǔɖé ǎ, nǔ énɛ́ ɖo tají ɖě ǎ. Hǔn ényí mɛɖé ma ɖo nǔ e é ná bló ɔ́ bló wɛ ǎ, bɔ é ná kɛ nu ɔ́, é nɔ ɖɔ lé, nǔ nukɔntɔn nɔ ɖɔ lé, é nɔ jɛ xó ɖɔ jí: a, nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n sín, élɔ́ ɔ́ wɛ zɔ́n, oɖě tɔn ɔ́ wɛ zɔ́n, oɖě tɔn ɔ́ wɛ zɔ́n sín. É nɔ mɔ nǔ e wa nǔ sín ɔ́ jɛ́n wɛ. Mɛ e ja nǔ ná wa gbé ɔ́, é nɔ mɔ ali bó nɔ dó bló nǔ. Mɛ e ma ka ja wa ǎ ɔ́, nǔ e wɛ nǔ sín bɔ é ma ná bló wɛ ǎ ɔ́, é nɔ mɔ jɛ́n wɛ. É ma nyí ɖɔ tɔ́ tɔn nɔ sín tɔ́ sín daagbó wɛ kú ǎ ɔ́, bó lɛ́ fɔ́n ǎ ɔ́, é ka ná nyí ɖɔ asi tɔn tɔ́ wɛ, é wɛ gba afɔ, bɔ afɔ ɔ́ wɛ́n, é ka ko lɛ́ jlɔ́, din ɔ́ alɔ tɔn wɛ wɛ́n. Ná mɔ nǔ, bó wá ɖɔ. Alǒ é ná ɖɔ o, missionnaire lɛ́ɛ wɛ è ná xó, bɔ yěɖɛɛ nɔ ɖɔ xó tawun. Nyɛ ɔ́, nyɛ nyɔ́ xó ɖɔ ǎ. Alǒ é ná ɖɔ énɛ́ ɔ́, è ná mì énɛ́ ǎ. Un jɛ dɔn tunwun ɖě ná ɖɔ ǎ. Mɛɖé ka tɛ ɖo Wɛn Ɖagbe ɔ́ lílá ɔ́, mɛɖé ka ɖo Wɛn Ɖagbe ɔ́ ba bó ná se wɛ lɔ ǎ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ e mǐ nɔ ɖiɖɔ ɔ́, é cí ɖi mǐ nɔ ɖiɖɔ ɖɔ lé: O, nǔ ma kpé ce ɔ́, mɛ ɖěvo wɛ zɔ́n. Mi flín Adámu e ɖo jikpá mɛ, ɖěe é ɖu atínsɛ́n ɔ́ gúdo ɔ́: Nya élɔ́, a ɖu atínsɛ́n ɖěe un ɖɔ hwi ma ɖu ó ɔ́ wɛ a? Adámu yí gbe bó ɖɔ: Ao có Mawu, ma sin xomɛ ó, un ɖu wɛ sín. Mɔ̌ é bló ɛ? A, un ɖɛ ɖɔ nyɔ̌nu ɖě a sɔ́ ɖ'akpá, nyɔ̌nu ɖě a sɔ́ ɖ'akpá ce ɔ́ wɛ bló bɔ. Bɔ nyɔ̌nu ɔ́ lɔ lɛ́ yí xó ɖɔ: Dan wɛ blɛ́ mi. É ɖ'é mɛ ǎ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ xlɛ́ xó ɖɔ lé: Mɛ ɖě ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ nǔ e émí ná bló ɔ́, émí kún ɖo blǒbló wɛ ó. Mɛ ɖě ɔ́ ka nyí xó ɖě ǎ. É ma nyí ɖɔ Mawu ɔ́ ɖésú, é ná mì nǔ énɛ́ ǎ. Étɛ́ ɖɔ ɖe nɛ́? Mawu ɔ́, é wɛ ɖó ná ná émí, Mawu ɔ́ kún ka ná émí ó. Alǒ, o, un tunwun ɖě è nɔ ɖɔ gbɔn ǎ. É bló ɖɔ mɛ e nyí mɛ bó nɔ kplɔ́n nǔ mɛ ɖo agun ɔ́ jí ɔ́ wɛ ma kplɔ́n mɛ ɖě è nɔ ɖɔ gbɔn ǎ. O, un ka ɖɔ xó énɛ́ din ɔ́, mɛ̌ ka ná se nú mì? É bló ɖɔ mɛ e ɖo kɔ́xo lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ma ba bó ná se ǎ. É ɖo nǔ ɖěbǔ ɖɔ wɛ káká ɔ́, éyɛ́ tɔn ɖ'é mɛ ɖě ǎ. Nǔ e ka nyí tagba tawun ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: mǐ kún ba ó, bɔ mǐ fá, mǐ fá, é bló ɖɔ mǐ ɖó wǎnyíyí nú mɛ lɛ́ɛ ǎ, mǐ ba ǎ, bó ka lɛ́ ɖó wǎnyíyí nú mɛ lɛ́ɛ ǎ. Nǔ e nyí nǔ nukɔn nukɔntɔn ɔ́ tawun bɔ é nyí bɔ è ka ná ɖɔ ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ nǔ e ba wɛ Mawu ɖe ɖo mǐ sí ɖo Wɛn Ɖagbe lílá sín ali nu ɔ́, é kún nɔ mɔ ó ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: mǐ kún yí wǎn nú Mawu. Mǐ yí wǎn nú Mawu ǎ. Bɔ un ko ɖɔ xó lɛ́ɛ ɖo fí ɖokpó kpɔ́n, mɛ e ɖo fí hwe ɔ́ nu lɛ́ɛ ná tunwun. Nǎví ɖokpó wɛ, nyɔ̌nuví ɖokpó wɛ bɔ nyɛ kpó é kpó bǐ jɛ́n yi université, un tunwun i ganjí céɖécéɖé. Hwenɛ́ e é wá université tlóló, pantalon gbɔn fí bǐ nɔ xáxáxá bɔ è nɔ mɔ fítɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwé, nɔ ɖe xlɛ́ gbɔn fí bǐ, bɔ éyɛ́ jɛ́n ɖyɔ̌ví gbɔn xáxáxáxá gbɔn fí bǐ. Bɔ é ka byɔ́ gbɛ̌ta mǐtɔn GBEEB mɛ, bɔ mǐ bǐ xwí ɖo kpɔ́ bó nɔ ɖo nǔ wa dó kpɔ́ wɛ. Bɔ Jezu sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔ n'i: "Nǔ énɛ́ a nɔ dó bó nɔ ɖo hwiɖée xlɛ́ gbɔn fí bǐ ɔ́ nyɔ́ ǎ." Nɔ kpɛ́ kúdíkí fínɛ́, Mawu ɔ́, avɔ mɛtɔn wɛ é nɔ kpɔ́n a, alǒ xomɛ tɔn mɛ? Énɛ́ wú ɖo fínɛ́ káká ɔ́, nya ɖokpó ká ɖo mǐ mɛ, bɔ lɛ́ ká bó wá ɖɔ xó n'i, bó ɖɔ émí ná da wɛ, bɔ é yí gbe n'i ǎ. Nya wá sɔ́ ɛ jínjɔ́n ayǐ gbe ɖokpó, bó ɖɔ émí ɔ́, xɔ́ntɔn ká wá ɖe nǔ dídó énɛ́, awu e é nɔ dó bɔ é nɔ tɛ́ dó wǔtu tɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ kún ka nɔ nyɔ́ kpɔ́n nú émí ó, é cí ɖi nǔ e nyí émítɔn ɔ́ é nɔ bǐ sɔ́ xlɛ́ kɔ́xota wɛ ɖɔhun. Bɔ é dó kɔ dó su bó ɖɔ: "Émí se." Bɔ é gbɔ bɔ nya ɔ́ yi. Ɖěe nya ɔ́ yi gbɔn ɔ́, é bɛ́ awu e nɔ tɛ́ dó wǔtu tɔn lɛ́ɛ, pantalon e nɔ tɛ́ dó wǔtu tɔn lɛ́ɛ, ée ma lɛ́ tɛ́ dó wǔtu tɔn ǎ bó nyí pantalon lɛ́ɛ ɔ́, avɔ e nyí avɔ bɔ é hwɛ́n súnnu sín nǔ bɔ é nɔ dó ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, é xo yě bǐ kplé, bó ba kawɔzín bó kɔn dó jǐ tɔn, bó dó zo. Vogbingbɔn tɛ́ ɖo nǔ ɖě e é ɖɔ n'i ɖ'ayǐ ɔ́ kpódó nǔ ɖě mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ n'i ɔ́ kpó mɛ? Vogbingbɔn tɛ́ ɖe? Ahan, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ è ɖɔ n'i. Lo ɔ́, nǔɖé ma kɛn ɖo mɛ nukɔntɔn ɖě mɛ, mɛ nukɔntɔn ɖiɖɔ kpókpó ma ɖó kancícá ɖě ǎ. Éyɛ́, é nya vǔ n'i. Ɖěe mɛ wegɔ́ ɔ́ kpó é kpó ɔ́, yě ká jló ná da yěɖée ɔ́, é wá ɖɔ: "Á, nú un yí wǎn nú mɛ ce ɔ́, nɛ́ ɔ́, ná bló élɔ́." Mɔ̌ wɛ é nyí ɔ́ nɛ́. Nú mǐ ɖɔ nú Jezu ɔ́, nú Mawu ɔ́, mǐ yí wǎn n'i nǔgbó ɔ́, nǔ e é ɖɔ mǐ ní bló ɔ́, é ɖɔ. Ényí ɖɔ mǐ ma yí wǎn n'i ǎ jɛ́n ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ɖɔ mǐ ní bló nǔɖé ɔ́, mǐ ná ɖɔ é nyɔ́, mǐ se, mǐ ná bló ǎ. Mǐ nɔ yi, bó nɔ yi Mawu gɔ́n, bó nɔ yi ɖɔ Mawu xó, bó nɔ yi ɖótó Mawu xó, bɔ énɛ́ ɖi Efɛ́zinu lɛ́ɛ ɖě xó énɛ́ ɔ́, Nǔɖexlɛ́mɛ sín xó ɔ́ ɖɔ, Nǔɖexlɛ́mɛ sín wěma ta 2gɔ́ yi xa mɛ 4gɔ́ ɔ́ ɖɔ gbɔn. Énɛ́ mǐ nɔ yi bó nɔ wá, mǐ nɔ yi agun jí bó nɔ wá. A, étɛ́ é ɖɔ, etɛ́ wɛ Biblu ɖɔ? É ɖɔ lé è ní se tónú nú Mawu bó zin gǎn ní gbɔn sɛ́n tɔn lɛ́ɛ jí. É ɖo é nyí hwenu mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ nǔ élɔ́, é wɛ Wɛn Ɖagbe dídó ɔ́ ɖo biba wɛ ǎ. Hwenu mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ kpé ǎ, mǐ ná wá ɖó wǎnyíyí ɖaxó nú Mawu. Ényí ɖɔ mǐ ma sɔ́ ɖó akpakpa nú Mawu ǎ, mǐ sixú yi ɖɔ Mawu xó ǎ. É gló. Si le zèle s'éteint, l'intérêt pour l'évangélisation disparaît. Nǔ wegɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ nukɔntɔn ɔ́, wǎn má yí nú Mawu, bɔ mǐ ɖɔ mɛ. Nǔ wegɔ́ ɔ́ e zɔ́n bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo hannyahannya mɔ̌ ɔ́, é wɛ nyí wǎn má yí nú nɔzo mǐtɔn. Tínmɛ ɖɔ a, mɛ e kpó we kpó ɖo kpɔ́ ɔ́, é kú din ɔ́, ná yi zo mɛ. Amɔ̌ é ní tɛ yi zo mɛ lɔ, ó nǔ gbígbé ɖě wá yi fí ɖ'ayǐ ǎ. É kú din ɔ́, ná yi zo mɛ, ní yi zo mɛ. É bló ɖɔ mɛ ɖé ɖo nǔɖé bló wɛ ɔ́, é kan ǎ, é kan mì ǎ. È ko ɖɔ nǔɖé nú nyi, nɔví ɖé ɖo internet jí, bó ɖɔ lé, aniwɛ zɔ́n bɔ nyɛ nɔ ɖɔ ɖɔ lé mɛ ɔ́, é ɖó ná dó hwɛ gbɔ kpódó Mawu kpó gbɔn Jezu Klísu jí dandan jí? Dandan wɛ è nɔ dó hwɛ gbɔ kpó Mawu kpó jí? Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ nyɛ ná ɖɔ mɔ̌ jí? Étɛ́ wɛ zɔ́n nyɛ ma nɔ sɛn Mawu nyɛ tɔn kpowun nyɛ ma nɔ ɖɔ é o? Ná sɛn Mawu ce bó yi ǎ. Ná ɖɔ nú we dandan, ayǐ gbe kpó agbɔ kpó ná ɖɔ nú we ɖɔ lé, a ɖǒ ná dó hwɛ gbɔ kpó Mawu kpó. Azɔ̌ yětɔn wɛ nyí mɔ̌. A mlɔ́ ali nukún mɛ bɔ títán jǎwe bɔ ná jó we dó ma a kú wɛ a? A mlɔ́ ali nukún mɛ bɔ títán gosín dɔ̌n jǎwe bó wezun jí. Bɔ din ɔ́, a ɖɔ lé nyɛ ní jó émí dó, lé agbaza émítɔn wɛ, émí ja mlɔ́ ali nukún mɛ bɔ títán ní hu émí. Ée, ná tó dɔn we sín, ná tɛ́nkpɔ́n bó ná dɔn we sín, có wɛ a dɔn hwɛ lɛ́ sɔ́ yi títán nukɔn bɔ é ná hu. Ɖó wǎnyíyí wútu. É má nyí wǎnyíyí wɛ ǎ, a kú ɔ́, nyɛ wɛ a kú ná? Hwɛɖé wɛ a kú ná o. Étɛ́ ka nyí? Ná ya vǐ kpɛɖé bó ná jó dó kpowun wɛ. É wɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ bló, mǐ mɛ yisenɔ gěgé ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ: "Aho, oo, xɔ́ntɔn ce mɛ élɔ́ nyí." Éyɛ́ ɔ́, oo, ɖě ká nyí xɔ́ntɔn ce é ɔ́, musulman wɛ ni. Ɖě ká nyí musulman bɔ Allah wɛ é ɖi nǔ ná, é ɖi nǔ nú Jezu ǎ hǔn, to ná tunwun sun tɔn ní bɔ un ɖɔ Jezu xó ɖě, un ɖɔ akpá tɔn gbe ǎ, nɛ́ mɔ̌ ɔ́ xɔ́ntɔn mǐtɔn ta ná wá gblé. É mɔ gblé a? A, wuntun ɖé ɖi ná, nú un jɛ Mawu xó ɖiɖɔ jí, ta jɛ hweyivɔ jí dó n'i, é ma jɛ yɛtɛn jí n'i a? Nǔɖé ma kan mǐ jɛ ɖé mɛ nɛ́, mǐ ɖó ná ɖɔ ɖó wǎnyíyí e mǐ ɖó n'i é ɔ́ wú. É nyí ɖɔ mǐ ɖó ná ɖɔ ɖó mǐɖɛ́ɛ wɛ nyí gangangán sú wɛ ǎ, é o. Mǐ gbɛ́ nú yě ǎ, yě ɖésú ba ɔ́, nǔ e yě ɖi nǔ ná bɔ é nyɔ́ nukún yětɔn mɛ dó ɔ́, yě ɖésú hɛn è ná ɖɔ nǔ nú mǐ, mǐ gbɛ́ ǎ. Amɔ̌ mǐɖɛ́ɛ ɖó ná ɖɔ mǐtɔn nú yě dandan. Nɛ́ mɔ̌ ǎ hǔn, wǎnyíyí wɛ, wǎn má yí nú mɛ wɛ. É cí ɖi nú mi sɔ́ Luki sín wěma ta 10gɔ́, é tamɛ 30 sɔ́ yi 31gɔ́, mi ná mɔ ɖɔ Luki sín wěma ta 10gɔ́ ɔ́, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, Samalínu ɖagbe ɔ́ sín xó wɛ, c'est l'histoire du bon Samaritain. Vous vous souvenez de la parabole du bon Samaritain ? Kíka mɛ 30 sɔ́ yi 31gɔ́, é mɔ nya nyí yɛhwenɔ ɖé, bɔ é xweyǐgbe, bɔ é mɔ ɖɔ nya ɔ́, ajotɔ́ xo e, bó jó dó lěgbélégbé mɛ, bɔ é kpɔ́n. Nyɛ din ɔ́, yɛhwenɔ, yɛhwexɔ mɛ yi wɛ nyɛ ka ɖe. Va, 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 é jó e dó bó ɖidó. Mǐ nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. È nɔ tunwun ganjí ɖo ayixa mɛtɔn mɛ ɖɔ lé, mɛ énɛ́ ɔ́, é ná yi zo mɛ, é ná yi tɔgba ɔ́. Aho, é kan nyɛ ǎ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí xɛsi, ɖi lě e mama wá sɔ́ ɖɔ gbɔn, xɛsi. Xɛsi tɛ́ ka wɛ? Nú un ka yi bónú un ka ɖɔ n'i bónú é ka jɛ do ɖe nú mì jí ɔ́ lo? Nú un ka yi bó ɖɔ n'i bónú é ka ɖɔ lé, Mawu ɔ́ jɛ́n sɛn wɛ nyɛ ɖe bɔ un kún ɖó mɔ̌to ó, bɔ émí ka ɖó mɔ̌to atɔ́ɔ́n lo? Má ɖɔ nǔgbó nú mi. Ayixa énɛ́ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖe sín ayixa mɛ. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? È nɔ mɔ ɖɔ lé, nú mǐ ɖo Mawu ɔ́ sɛn wɛ ɔ́, mǐ ɖǒ ná jɛ dɔkun. Mɛ ɖé ɖɔ mɔ̌ ǎ. Un ka ɖɔ nú we ɖɔ mɛ ɖé ka ɖɔ è jɛ Mawu ɔ́ sɛn jí ɔ́, è ná nɔ ya mɛ ǎ, mɛ ɖé ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ya kpó dɔkun kpó ɔ́, nǔ vo wɛ. Mawu sinsɛn ɔ́, nǔ vo wɛ. Hǔn ényí ɖɔ lé ma nɔ ná ɔ́ dó avɔ ɖokpó ɔ́ tɛgbɛ ɔ́, é wɛ ko nyí ɖɔ lé un ná ɖɔ Mawuxó ǎ. Un hɛn ná yi ɖɔ nú mɛ e nɔ ɖyɔ́ avɔ égbé sɔ égbé sɔ ɔ́. Un sixú yi ɖɔ n'i bɛ́ ɖɔ lé, á, un tɛ ko biba we ɖ'ayǐ, wǎ má ná we avɔ kpɛɖé, nǎ lɛ́ yí bǐ, bó lɛ́ xo ɖɛ n'i, bó ka yi ɖɔ n'i ɖɔ lé, é ná cɛ nú we bɔ a ɖyɔ́ avɔ nú mì, amɔ̌ un ba lé Mawu ní ɖyɔ́ avɔ nú hwi ɖésú. Bó ná ɖɔ n'i káká. Nú un ɖɔ n'i bɔ é ka wɛ ɖɔ lé, Mawu towe ɔ́, un byɔ́ mɛ din ɔ́, un sixú nyí dɔkunnɔ ce a? Nǔɖé ná nú dɔkun kpó ya kpó ɔ́, nǔ vo wɛ nyí mɔ̌. Mawu sinsɛn ɔ́, nǔ vo wɛ nyí mɔ̌. Hǔn mǐ ɔ́ ɖi xɛsi, bó nɔ ɖɔ lé, é kpɛn é, mí ka yi dɔ̌n din bónú é ka nya mǐ ɔ́ lo. Ɖi Matíe sín wěma ta 25gɔ́, xíxa mɛ 24 sɔ́ 25gɔ́, nya ɖi ɔ́, mí nya atɔngɔ́, la parabole des talents. Mɛ ɖě è sɔ́ gankwɛ́ ɖokpó ná ɔ́, nɛ̌ é bló gbɔn? É ɖɔ mí ɖi xɛsi. Ɖě ɖi xɛsi ɔ́, nɛ̌ é bló? É sɔ́ gankwɛ́ ɔ́ sɔ́ yi hwlá, é sɔ́ yi kun do bó zé dó mɛ. Ɖó afɔ nyɔ̌nu bónú é zé gankwɛ́ ɔ́ bó zé dó ajɔ̌ mɛ ɔ́, é tá wá bú. Mɛ lɛ́ɛ ka zé dó ajɔ̌ mɛ ma ka bú nɛ́. Ahán. Hǔn, wegɔ́ ɔ́, è hɛn ná ɖɔ xɛsi ɖi nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, xɛsi ɖi nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, la peur de l'échec, la peur des hommes. É hɛn ɔ́, un ná yi ɖɔ gbé din bɔ è ná nya avǔn nú mì. È ma nya avǔn nú mì a? È hu mɛ e sín xó ɖɔ gbé mǐ ja é, xwe dó aklúzu jí, bɔ din ɔ́, é hwlɛ́n mǐdɛɛ lɛ́ɛ gán. Étɛ́ mǐdɛɛ mǐ wa n'i? Nú è nya avǔn nú mǐ kpowun ɔ́, é bɔ a? Mɛ̌ mǐdɛɛ mǐ? Mǐ mɛ tíe a? È hɛn ná nya avǔn nú mǐ, é ɖɔ nǔ tíe a? Gbǎn ko fínɛ́, ahán, ko se. Il y a la troisième peur, la peur du changement, c'est-à-dire la peur du changement, le statu quo. On veut Awa ní ɖɔ è nɔ ɖɔ lé, mǐ mɛ agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ énɛ́ tawun. Nú mǐ ka yi ɖɔ Mawuxó din ɔ́, fí e mǐ ɖe fí din ɔ́, mǐ ko tunwun mǐɖée lɛ́ɛ, bó ko zé tito ɖé ɖ'ayǐ bɔ éǒ, mǐ dán mǐɖée lɛ́ɛ mɔ̌ a? Mǐ ɖɔ mɛ mǐ dó wɛn ɖagbe din ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ná wá din bó ná jɛ idée biscornue, hein? Linlin gbígbán ɖé lɛ́ɛ bɛ́ dó mɛ mɛ jí. Ɖi lě mǐdɛɛ mǐ ka ɖe ɔ́ ko nyɔ́ nú mǐ ɖ'ayǐ. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ. Yǒ, étɛ́ mǐ ná ɖɔ ɖo akpáxwé kléwún nɛ́ ɔ́? Si nous permettons à la peur de nous paralyser, c'est une désobéissance volontaire et cela sera puni. Matthieu 25, versets 26 à 30. Dieu attend de nous l'effort. Hǔn ényí ɖɔ mǐ jó mǐɖée dó bɔ xɛsi zín mǐ jí bɔ mǐ ma sɔ́ kpé azɔ̌ wú bó wa ǎ, Mawu ná dɔn tó nú mǐ. Ɖi lě e Mɛ̌si ɔ́ dɔn tó nú nya e ɖíɖá gankwɛ́ tɔn ɖokpó ɔ́ bó sɔ́ yi dó do, bó gbɛ́ bó ɖɔ mí kún ja wa azɔ̌ ná ó, ɖi lě e Mɛ̌si ɔ́ dɔn tó n'i, mɔ̌ Mawu ná dɔn tó nú mǐ. Ɖó Mawu ba ɖɔ mǐ ní dó gǎn. Azɔ̌ ɔ́ bɛ é bɔ wǔ ǎ, mɛ ɖé ma ɖɔ é bɔ wǔ nɛ́. Dó gǎn. Étɛ́ kan? Mǐ lɛ́ yi nǔ e kan. Non, c'est pas ça. Ça, c'est premier obstacle, c'est quoi? Deuxième obstacle. Les obstacles stratégiques. Les obstacles conceptuels et stratégiques. Il y a les faux-semblants d'évangélisation. Ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ɖɔ lé mí ɖo wɛn ɖagbe dó wɛ, é ka wɛn ɖagbe dó wɛ. Nukɔntɔn ɔ́ wɛ, l'évangélisation comme style de vie. Zán gbɛ ɖagbe, a zán gbɛ ɖagbe ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná xwedó bó ná nǔ sa tó sí. Ama zán gbɛ ɖagbe, un ko ɖo gbɛ ɖagbe zán wɛ. Étɛ́ wútu un ná lɛ́ hun nu bó ná ɖɔ xó? Gbɛ ɖagbe ce ɔ́ kpé bɔ è ná kpé, è ná xwedó mì bó ná wá. Nú è ma xwedó bó wá ǎ hǔn, yě tɛ wɛ sín nɛ́. C'est pas vrai. Donc l'évangélisation par le style de vie, c'est l'idée de se contenter de vivre une bonne vie morale en attendant qu'on nous pose des questions. En réalité, personne ne demande jamais et c'est un moyen de transférer la faute. L'Évangile doit être communiqué par les lèvres d'un chrétien au cœur d'un pécheur. Hǔn, awɔnnu mǐtɔn, nufló mǐtɔn wɛ ná ɖɔ xó ɔ́ nú mɛ e ma ɖi nǔ ǎ. Ényí ɖɔ mǐ ko ɖo gbɛ ɖagbe zán wɛ kpowun ɔ́, é kpé. A ná gbɛ ɖagbe zán ka ɔ́, mɛ ɔ́ ná kanbyɔ́, nú é kanbyɔ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mǐ ná ɖɔ hǔn. É ma ka kanbyɔ́ ǎ lo? Ah, voilà, éyɛ́ wɛ ma kanbyɔ́ ǎ. Mawuxó ɔ́ ma ɖɔ nɛ́. É ɖɔ mi yi dɔ̌n bó yi zán gbɛ ɖagbe bónú yě ní kanbyɔ́ mi hwɛ̌ có nú mi ní ɖɔ Mawuxó nú yě, é ɖɔ mɔ̌ wɛ a? Hein? Ahán. Nous voyons la mentalité de forteresse. Voir l'église comme l'abri, un abri. Nous sommes appelés à être une ville sur une colline pour laisser notre lumière luire. C'est-à-dire, è nɔ mɔ ɖɔ mǐ kɔ agun mǐtɔn ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɛ sɛ́xwéví lɛ́ɛ wɛ ɖo fí. Zomɛví lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n mɛ. Bónú a ɖɔ xó gbɔn mɔ̌ ɔ́, é bló ɖɔ a sɔ́ agun ɔ́ sɔ́ húzú ahohó. Mawuxó ka ɖɔ lé, mǐ ɖó ná nyí, mǐ kún nyí ahohó, mǐ ná nyí to ɖě è sɔ́ dó só jí é. Mɛ ɖé mɛ bǐ wɛ ɖó ná mɔ. Nǔ atɔngɔ́ ɖo fí ɔ́, la mentalité de programme. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé, é wɛ nyɛ ɔ́, yisenɔ ɖagbe un jló ná nyí, énɛ́ wútu ɔ́, un nɔ ná dîme ce. È ka ɖɔ è ná gbá xɔ ɔ́, un nɔ sɔ́ kwɛ́ dó mɛ. È ka ɖɔ è ná bló nǔɖé bǔ agun jí ɔ́, un ɖo prêt. Énɛ́ ɔ́, akpá vo wɛ nyí énɛ́. Akpá ɖěvo wɛ nyí ɖɔ lé, ɖěe è bló gbɔn káká bɔ hwɛ wá agun jí ɔ́, hwɛ sú a ɖó bló káká ɔ́, mɛ ɖěvo ná wá. Ɖěe è bló gbɔn káká bɔ hwɛ tunwun Jezu ɔ́, hwɛ sú a ɖó bló gbɔn ɖě káká ɔ́, mɛ ɖěvo ná tunwun Jezu. Azɔ̌ énɛ́ wɛ nyí azɔ̌ towe bɔ a ɖǒ ná wa. A ma wa énɛ́ ǎ ɔ́, a ko wa azɔ̌ ɔ́ ganjí ǎ. Ɖěvo ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ è nɔ mɔ ɖɔ mí ko, mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kún nyí gbɛtɔ́ gblégblé ó. Hǔn, yě nyí gbɛtɔ́ gblégblé ǎ. Mɛ e xó ɖɔ un ka ɖe din ɔ́ wɛ mɛ. Xɔ́ntɔn ce énɛ́ ɔ́, eho, muzulman wɛ mɛ, malɛnu wɛ mɛ, amɔ̌, eho, yisenɔ e ná wa nǔ ɖagbe éyɛ́ tɔn ɖɔhun ɔ́, é ɖe ǎ. Eho, é ɖo ganjí. Gbɛtɔ́ jɔ gbɛtɔ́ ɔ́. Bɔ é ka nyí ɖɔ lé, ma ka dó tagba n'i ǎ, bó jó è dó ká bónú é kú ɔ́, Mawu ɔ́, é ná kpɔ́n wěɖé gbogbo wiwi mɛ n'i ǎ cé? É hɛn ná kpɔ́n wěɖé gbogbo wiwi mɛ n'i ján. Hé ! C'est très grave. De nombreuses personnes croient qu'elles vont au ciel en étant principalement bonnes ou en accomplissant plus de bonnes actions que de mauvaises. Or, la religion faite par l'homme ne peut ni satisfaire Dieu, ni enlever le péché, ni changer le cœur. Hǔn, gbɛtɔ́ e zé tito énɛ́ ɖ'ayǐ, bó mɔ ɖɔ lé émí lɛ́ɛ mì wa ɖagbe ɖagbe sukpɔ́ hú gǎn nyanya ɔ́, énɛ́ wɛ mì ná yi sɛ́xwé. Bɔ hwɛ ɖésúnɔ Mawu ví e è kplɔ́n ɖɔ lé gbɛtɔ́ sín ɖagbewiwa kún nyí é wɛ nɔ kplá ɛ sɔ́ yi sɛ́xwé, kún ka nyí wiwa tɔn wɛ nɔ kplá ɛ sɔ́ yi zomɛ ó ɔ́, hwɛ lɛ́ɛ te din, bó jó mɛ énɛ́ dó ɖɔ lé é nɔ wa ɖagbe din nɛ́, nɛ̌ Mawu ɔ́ hɛn ná kpɔ́n wěɖé gbódó wiwi mɛ n'i ɖe. Ée a hun nu towe bó ɖɔ n'i ɖɔ a nɔ wa ɖagbe kɔ nɛ́ e ɖɔ wǎ mɔ é kpé ǎ, é lɛ́ kpo nǔ ɖokpó nú we, a ɖǒ ná tunwun Jezu. Une autre chose, le faire et l'accompli. Mɛ gěgé nɔ ɖɔ nǔ e mì nyɔ́ wa ɔ́, é wɛ ná kplá mì sɔ́ yi sɛ́xwé. Mɔ̌ wɛ ǎ. Nǔ e Jezu wa é ɔ́, é wɛ nɔ kplá mɛ sɔ́ yi sɛ́xwé. Nú hwɛ ɖésúnɔ a ma wɔ tunwun ǎ ɔ́, hǔn a yi agun jí káká wǎ kplé káká bɔ a fó a yi zo mɛ. Énɛ́ ɔ́, un nɔ fɔ́n zǎn mɔ̌ ɖiɖɔ wɛ fí e tɛgbɛ ɖó un ba ɖɔ lé mɛ e ɖo fí lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, Mawu wá kplá mǐ ɔ́, mǐ ní mɔ mǐɖée ɖo sɛ́xwé dó mɛ. Awǒvi élɔ́ ɖo mɛ lé mɛ e nyí aliglɔ́nú lɛ́ɛ mɛ. Awǒvi wɛ nɔ sú nukún nú mɛ lɛ́ɛ. Le Dieu de ce monde a aveuglé l'esprit des incroyants pour qu'ils ne voient pas la lumière de l'Évangile. 2 Corinthiens 4, verset 3 à 4. Ye a mɛ e nyí awǒvi ɔ́, é wɛ nyí nǔmɛsɛn gbɛ mɛ fí tɔn, bɔ é sú nukún nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, é sú nukún nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě sixú tunwun nǔ e nyí wěziza wɛn ɖagbe ɔ́ tɔn ɔ́, yě sixú tunwun ǎ. Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖɔ káká jɛ fí din? Mǐ ɖɔ ɖɔ ényí mǐ nyí yisenɔ ɔ́, azɔ̌ wɛ é nyí nú mǐ ɖɔ mǐ ná yi ɖɔ Mawuxó ɔ́. Ényí ɖɔ mǐ kún ba, mǐ ba ó mǐ má ba ɔ́, mǐ ɖó ná bló wɛ. Bɔ nǔ e zɔ́n mǐ mɔ kɔn nɔ bló ǎ wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ gbɛ́ wǎn nú Mawu, bó lɛ́ vɔ́ gbɛ́ wǎn nú mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ. Ényí akpakpa e mǐ ɖó dó Mawu wú ɔ́, nú akpakpa ɔ́ é vɔ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ sán sixú cíte bó yi ɖɔ Mawu xó gbeɖé ǎ. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ wá ɖɔ xɛsi ɖi nú mɛ e ɖo xóxó é. Xɛsi ɖi nú mǐ lɔmɔ̌ ɖɔ mǐ yi din ɔ́, é tá wá gbɛ́, é tá wá zun mǐ, é tá wá ɖɔ nǔ lě nú mǐ. Gǎn má dó, mǐ ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ. Bó ka ɖɔ hwe lɛ́ɛ nu mǐ nɔ zé mǐɖée nɔ lé, lě mǐɖée ɔ́ ó nyɔ́, hǔn mǐ kún sán ba mɛ ɖěvo ɔ́ mɛ ná jɛ mǐ jí é tá wá jɛ nǔ gblégblé lɛ́ɛ ɖɔ jí. Alǒ mǐ á nɔ fɛ́n wá lé, mǐ ko nɔ xwíí bó nɔ ɖɔ lé, mǐ ko ɖo gbɛ ɖagbe zán wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě ná kanbyɔ́ mǐ ɖɔ lé, gbɛtɔ́ alɔkpa tɛ́ mǐ nyí a jɔ mǐ ná ɖɔ Jezu xó nú yě? Mawu xó ɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Mǐdɛɛ wɛ ɖó ná hun nu mǐtɔn bó ná ɖɔ nú mɛ wɛ. Mɛ ɖokpó e wlán dó Facebook jí sɔ ɖɔ lé kpɔ́n xá sɔ. É ɖɔ lé, égbé din ɔ́, WhatsApp ɖe, TikTok ɖe bɔ è nɔ ɖɔ Mawu xó ná. Instagram lɛ́ɛ ɖe, yě hɛn ná ylɔ́ mɛ tlɔlɔ bó ɖɔ xó nú mɛ. Có Kúnɖétɔ́ Jehova tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe wɛ ká ɖo hɔn lɛ́ɛ xúxú wɛ bó ɖo mɛ lɛ́ɛ gɔ́n yi wɛ jɛwɛjɛwɛ. Bɔ é ɖɔ nǔ e ɖɔ gbé un ja ɔ́ bónú káká jɛ fínɛ́, nǔ e ɖɔ gbé un ja káká jɛ fínɛ́ bónú a ma wo tunwun ǎ hǔn, a sɔ́ nǎ tunwun wɛ ǎ. Étɛ́ ɖɔ gbé un ja? Étɛ́ ɖɔ gbé un ja bó ɖɔ mɔ̌? Yě hɛn ná ɖɔ Mawu xó gbɔn WhatsApp jí, Facebook jí, TikTok jí, fí lɛ́ɛ bǐ xwí. Lo ɔ́, Kúnɖétɔ́ Jehova tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ayǐhɔ́n tɛgbɛ è kɔ́ nɔ yi mɛ lɛ́ɛ sín hɔn jí bó lɛ́ xú hɔn nú yě. Étɛ́ ɖɔ gbé un ja bó ɖɔ mɔ̌? Ɛ? Ntɛ́ ja ɖɔ? Ɛ? Mi tunwun ɔ́, mi nɔ mú jɛ wǎ. É ja ɖɔ ɖɔ è ɖo nǔ ɖěbǔ ɖɔ é káká ɔ́, nú nukúnso ɖi ɔ́ kpó nukúnso ɖi ɔ́, bɔ nufló ɖi ɔ́ kpó ɖɔ nufló ɖi ɔ́ lě ɔ́, é gbɔn vo jɛ́nwɛ́ jɛ́nwɛ́. Ɛ? É nɔ kpé wú gǎn, è ɖɔ xó gbɔn kan mɛ. Mɛ ɖɔ gbé wɛ é ja wě ɔ́ nɔ nɛ́. Ényí ɖɔ mǐ ma sixú mɔ mǐɖée tlɔlɔ lě lě ǎ ɔ́, é hɛn ná ɖɔ gbɔn kan mɛ. Amɔ̌, tlɔlɔ ɔ́ é yá wǔ yá hú gǎn éyɛ́ ɔ́, nú a ɖo xó ɖɔ lě ɔ́, nukúnmɛ towe ɖě bló a ɖe ɔ́, nufló towe ɖě bló a ɖe ɔ́, kɔ e bló a ɖe ɔ́, bǐ xwí ɔ́ mɛ ɔ́ nɔ mimɔ wɛ. Lě e é myá nukún nú we sɔ́ é ɔ́, mɛ ɔ́ nɔ mimɔ wɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ɖo azɔ̌ gbɔn wa. Maintenant, on aborde la partie 4. Surmonter et aborder les obstacles, l'approche du maître. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nɛ̌ mǐ nǎ bló gbɔn bɔ aliglɔ́nú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nǎ ɖe yě sín. Nǔ nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, ɖɛxixo kpódó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ sín azɔ̌ kpó. Ní mǐ ɖésúnɔ ɔ́, mǐ ma nyí ɖɛxotɔ́ bó nɔ́ xo ɖɛ nú mɛ lɛ́ɛ, mɛ e mǐ ɖó ná ɖɔ Mawu xó ná lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ́ sɔ́ yě dó Mawu s'álɔ mɛ, bó nɔ́ ɖo ɖɛ xo nú yě. Mǐ jǎ xo ɖɛ, mǐ jɛ kpoli bó ná xo ɖɛ nú mǐɖée ɔ́, mǐ nɔ́ xo ɖɛ nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bónú Mawu ɔ́ ní sixú ɖɔ xó nú ayixa yětɔn, Mawu ní sixú sɔ́ gǎn ayixa yětɔn, bó bló bɔ ɖɔ lé nǔ e Mawu ba ɖɔ yě ní nyí ɔ́, yě ní nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bónú hwi mɛ ɖésú e ɖo fínɛ́ ɔ́, a ma nɔ xo ɖɛ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ e ba a ɖe ɔ́, a nǎ mɔ nǔ ɔ́ gbeɖé ǎ. Hǔn ɖɛxixo ɔ́, é nyí nǔɖé bó ɖo tají. Charles, tu es sûr que le direct continue ? Ok. Ɖɛxixo ɔ́, é nyí lě bó ɖo tají, c'est parce que je voulais envoyer l'enseignement sur ça. Ɖɛxixo ɔ́, é nyí lě bó ɖo tají, la prière est essentielle. Elle prépare le chrétien et déverrouille le sens des Écritures. Le Saint-Esprit est l'agent de l'évangélisation. Il accorde la conviction du péché et accorde la vie éternelle. La parole de Dieu n'est pas liée. Hǔn ényí ɖɔ nyɛ kpó mɛ ɔ́ kpó ma tɛ ɖo kpɔ́kpɔ́ lě ǎ, bónú un ná ɖɔ nǔ mɔ̌ mɔ̌, kó ná wá ɖɔ n'i wɛ ɔ́, un ɖó ná sɔ́ gbɛ tɔn sɔ́ dó alɔ mɛ nú Mawu, bó ná ylɔ́ Mawu dó jǐ tɔn, bónú Mawu ní sixú tú kan nú ayixa tɔn. Mawu ní sixú ná nyɛ ɖésúnɔ nukúnnúmɔjɛnǔmɛ, má mɔ nukúnnú jɛ Mawuxó e ɖɔ nú mɛ ɔ́ gbé wɛ un jǎwe ɔ́, Mawu sixú ná mì nukúnnúmɔjɛnǔmɛ mɔ̌kɔtɔn. Nǔ ɖěvo ɔ́, é wɛ nyí nǔ e mǐ nɔ ɖɔ ɖo fí tɛgbɛ ɔ́, mǐ ɖɔ nú mǐ kplɔ́n tan lɛ́ɛ kpé ɖo fí ɔ́, nɛ̌ mǐ nɔ ɖɔ? A ní ɖɔ nú xɔ́ntɔn towe, alo? L'évangélisation relationnelle. L'évangélisation doit être vue comme un processus. Hǔn é nyí ɖɔ a yi ɖɔ nú mɛ ɖé ɖɔ Jezu yí wǎn nú we, a nǎ ɖi nǔ Jezu a? Ya jɛ kpo li, má xo ɖɛ nú we. Éeǒ, mɔ̌ wɛ ǎ. Le meilleur moyen de témoigner est par l'approche de l'évangélisation par l'amitié. Nous devons chercher à établir un terrain d'entente. Mǐ ɖó ná tɛ́n kpɔ́n káká bɔ nǔɖé ná dɔn mǐ dó kpɔ́. Mǐ yi mɛ ɔ́ gɔ́n bó ná ɖɔ xó xá ɛ a, éo, nǔ lě, nǔ lě, nǔ lě. Có ná bɔ é ná tunwun ɔ́ lé, mǐ ta yi nukɔn tɔn bɔ Mawuxó wɛ mǐ jǎ ɖɔ n'i ɔ́, mǐ ɖɔ Mawuxó ɔ́ n'i ɔ́, mǐ ɖó ná hán gɔ̌n tɔn. Mǐ nɔ nɔ yi gɔ̌n tɔn, bó ná ɖɔ xó xá ɛ, mǐ ná ɖu galí xá ɛ, mǐ ná hɛn galí wá bɔ mǐ ná ɖu dó kpɔ́, mǐ ná yi bló balanmɛ kpɔ́n dó kpɔ́, mǐ ná kán wezun dó kpɔ́. Éo, nǔ jɛ jǐ tɔn ɔ́, é ná mɔ mǐ ɖo gǔdo. Nǔ ka lɛ́ jɛ mǐ lɔ jí ɔ́, mǐ ná mɔ ɛ ɖo gǔdo. É ɖo mɔ̌ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ e mǐ ɖo sinsɛn wɛ ɔ́, lě e mǐ ɖo gbɛ nǔ ɔ́ tɔn zán gbɔn wɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖo mǐ wú. Mɛ mɔ ǎ ɔ́, mǐ ná fí xwe 120, xwe 130. Ntí mǐ ná mɔ ǎ. Nǔ ɖěvo ɖíe, Jezu nɔ bló élɔ́ tɛgbɛ. É wɛ nyí ɖɔ é nɔ kan nǔ byɔ́. L'art de la pré-évangélisation, le questionnement. Ényí mɛ ɖé ja, zǒ jí wɛ ko wlí bǐ, bónú è ja dó nǔ ɔ́, nɛ̌ é nɔ bló gbɔn? È ja dó nǔ ɔ́, nɛ̌ é nɔ bló gbɔn? Mama, nɛ̌ é nɔ bló gbɔn? Nú è ja dó nǔ ɔ́, nɛ̌ é nɔ bló gbɔn? Oui, nɛ̌ é nɔ bló gbɔn? È nɔ kpa gle ɔ́, alo? Ahan. Hwenɛ́nu ɔ́, mǐ mɛ yisenɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ja dó nǔ dó, mǐ ja dó Mawuxó ɔ́ dó mɛ lɛ́ɛ sín ayixa mɛ ɔ́, mǐ nɔ jɛ fɔ, nɛ̌ a ɖe gbɔn? A ɖo ganjí a? Jezu yí wǎn nú we mɛ. Ɛhɛn. É yí wǎn nú we tawun. Amɛ élɔ́ nɔ bló yi. Bó ɖo ɖiɖɔ wɛ bɔ tó é nɔ se nǔ hǔn. Tó é nɔ se nǔ. C'est vrai, mǐ lɛ gle ɔ́ a? Mǐ ɖó ná ɖótó mɛ ɔ́, bɔ é kan nǔɖé byɔ́. Mǐ ɖótó mɛ ɔ́, mǐ ná kan nǔ byɔ́ mɛ ɔ́. Mǐ ná ɖótó è. Bɔ é ná ɖɔ, é sixú ɖɔ nǔgbígbá. É ɖɔ nǔgbígbá mɛ, aa, oo, nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n a? Un hɛn ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ lě ɔ́ wú ganjí a? Káká é ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ lé, aa, nǔ e ɖɔ émí ɖɔ ɔ́ kún jlɔ́ ó. Jezu nɔ ɖɔ mɔ̌ hwe gěgé nu. Yě ɖésúnɔ ɔ́, a ɖo nǔ kanbyɔ́ yě wɛ mɔ̌ wɛ ɔ́, yě ɖésúnɔ ná mɔ nukúnnú jɛ nǔjɔnǔ ɔ́ wú. Bɔ nǔ e nyí nǔ bó nyí aliglɔ́nnú nú yě, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ yě ma ɖo Mawuxó ɔ́ ná se wɛ ǎ ɔ́, a nǎ mɔ nukúnnú jɛ wú. Bónú gbe énɛ́ gbe a ma tɛ sixú ɖe sin ǎ ɔ́, a nǎ wá yi ba do ná, ɖó nǔ bǐ wɛ mǐ tunwun ǎ. É ɖɔ élɔ́, ba do ná, a, nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n a? É nyɔ́, un ná yi ba do ná. Un ba do ná káká, aa, nǔ lě a? Éo, un tunwun ɖ'ayǐ ǎ. Hɛn cɛ́ nú we, ɖěe un wá ba do ná ɔ́, lě e un mɔ gbɔn ɔ́ ɖíe. Bɔ a ɖe sin ɔ́, é ná ɖi nǔ ɖě gbe. Nǔ tɔ́ tɔ́ e mǐ ná ɖɔ wɛ ɖíe. L'évangélisation n'est pas facultative. C'est un acte d'obéissance et d'amour pour le Christ et pour ceux qui sont perdus. É nyí wɛn ɖagbe lílá ɔ́, é nyí nǔ bɔ é jló mǐ ɔ́, mǐ ná bló wɛ ǎ. Éeǒ. Lo ɔ́, wǎnyíyí sín walɔ ɖé wɛ, bɔ mǐ yí wǎn nú Klísu ɔ́, mǐ ná bló, bó yí wǎn nú mɛ e ɖo bǔbú wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ bló. L'obéissance. Dieu ne nous demande pas d'être des apôtres Paul, mais d'être fidèles dans l'effort. Si nous refusons catégoriquement d'évangéliser, cela équivaut à refuser d'obéir à n'importe quel autre commandement. Hǔn nǔ e ba wɛ Mawu ɖe ɖo mǐ sí ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ ní nyí mɛsɛ́dó Pɔ́lu ǎ. Éeǒ, nǔ e ba wɛ é ɖe ɖo mǐ sí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ ní ɖótó, mǐ ní se tónú. Nú mǐ gbɛ́ ɖɔ mǐ kún já se tónú énɛ́ ó ɔ́, é cí ɖi nǔ ɖěvo ɖěbǔ ɖě Mawu ɖɔ è nǐ bló ɔ́, mǐ gbɛ́ ɖɔ mǐ kún já se tónú ná ó ɖɔhun. Ényí è ka ɖɔ Mawuxó nú mɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ka ɖi nǔ gúdo ɔ́ lo, étɛ́ è ka ná bló? È nǎ sɔ́ nǔ n'i bɔ é ná húzú jɛ ahwanvú. Wɛn ɖagbe lílá ɔ́, bǐbɛ́nú jɛ́n é nyí nɛ́. É nyí bǐbɛ́nú wɛ wɛn ɖagbe lílá ɔ́ nyí, wɛn ɖagbe jlá nú mɛ ɔ́, bǐbɛ́nú wɛ é nyí. Lě e è nǎ wá gbɔn káká bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lí dǒ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ nɔ wá xo kan tɔn bɔ wěma e è nɔ zán tɛnmɛ tɛnmɛ, nǔ e è nɔ dó wa azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ka lɛ́ ɖo kplɔ́nkplɔ́n wɛ. A kplɔ́n ɖě ɔ́, a nǎ yi kplɔ́n ɛ; a kplɔ́n ɖě ɔ́, a nǎ yi kplɔ́n ɛ, káká bɔ é ɖésúnɔ ɔ́, é ná cí hwɛ ɖɔhun. Ée Mawuxó e ɖɔ mǐ ka ɖe ɔ́ ma nyí nǔ nyanya ɖé wɛ mǐ ɖo ɖiɖɔ nú mɛ wɛ ǎ ɔ́, ɖagbe mɛ ɔ́ tɔn ba wɛ mǐ ɖe, bó ɖo gbeɖiɖe Mawu tɔn ɔ́ xwedó wɛ. L'évangélisation n'est que le début. Nous devons intégrer les nouveaux croyants dans la communauté de l'Église. L'étape, c'est le discipulat. Xó ɖě mǐ jló ná ɖɔ zǎnzǎn din ɔ́, é jɛ́n nɛ́, fífó ɔ́ jɛ́n mǐ ɖe nɛ́. Mǐ ja kanbyɔ́ ɖɔ nǔkanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe a, bónú mǐ ná yí sin ná kplé hwɛ̌ có ná ɖidó. Oui. C'est pas une question, peut-être, mais je peux donner un apport. C'est bon, je peux aller ? Oui, oui, allez-y. Et parlons déjà des obstacles et comment les surmonter. Quand je vous ai écouté maintenant, j'ai vu qu'il y a un, c'est comme une corde qui se suit. Parce qu'il y a déjà les conditions dans lesquelles le chrétien actuel vit. Et ces conditions-là influencent sa mentalité et la façon dont on voit l'évangélisation. Et cela aussi est dû au niveau de la personne dans la foi. Donc, à voir cela, je me dis que c'est aussi bien que nous sachions que, en réalité, avec tout ce que nous avons comme charge, comme poids, comme occupation, nous devons à tout prix avoir pour priorité en tant que chrétiens cette mission-là, cette grande commission. Parce que vous l'avez dit, et si on n'a pas de temps, c'est que c'est pas important. Et très souvent, on dit que, quand on parle, on dit, bon, toi, tu n'as rien compris, c'est parce que tu es comme ça, tu es ceci. Donc, on parle, on dit, bon, moi, je vais à l'école, j'ai pas le temps. Moi, c'est mon travail qui fait que je ne suis pas disponible. Moi, je n'ai jamais, comme les excuses que nous avons données. Et tout cela, nous devons à tout prix, dans nos occupations, mettre en priorité cette évangélisation. Parce que parfois, on met ça dernièrement. On classe ça parmi les trucs. Et c'est ça qui nous amène à pouvoir trouver des excuses, surtout. Donc, voilà un peu ce que je veux dire. Merci. Ok, merci. Hǔn, nǔ e wú wɛ nǔ syɔ́n é nɔ hán. Mɛ ɖě tín bɔ éyɛ́ ɔ́, é ɖó hwenu hú gǎn mɛ ɖé a? Mɛ ɖě tín ɔ́ bɔ éyɛ́ ɔ́, gan 24 ɖě è nɔ ná ɔ́, è ɖe éyɛ́ tɔn kpɛɖé kpo a? Éǒ, mɛ bǐ jɛ́n ɖó hwenu ɖokpó ɔ́. Nǔ ɔ́ wɛ nyí lé mǐ ɖó ná sɔ́ ɖě ɖo ɖě mɛ bó ná ɖɔ lé, élɔ́ wɛ nyɛ jló ná bló, un ɖó ná xwedó linlin e Mawu ɖɔ é ɔ́, un ɖó ná xwedó nǔ e Mawu ba ɖɔ ma bló é ɔ́, un ɖó ná bló. A ma bló mɔ̌ ǎ ɔ́, é bló ɖɔ hwɛ ɖésúnɔ wɛ ɖo agbɛ̌ ɖɔ émí kún já wa azɔ̌ ɔ́ wɛ, bó ɖo tɛ́tɛ́ ba wɛ. Agbɛ̌ bó ɖɔ émí kún já wa azɔ̌ ó, bó ɖo tɛ́tɛ́ ba wɛ. É ka nyɔ́. Mawu ɖɔ bló, bɔ hwɛ ɖɔ éǒ, émí kún ná bló ɛ ó, ɖó nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n, nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n, nǔ lě ɔ́ wɛ zɔ́n. É nyɔ́. Question. Ah, nú un ɖɔ fí din ɔ́, ɖěbǔ sɔ́ nyí ǎ nɛ́. Bon, ici. Tu n'es pas seul, il faut que d'autres personnes parlent. Il y a personne qui veut parler. Oui, oui, question. Ok. Moi, j'ai déjà entendu dire que c'est à cause de manque de moyens financiers qu'on n'arrive pas à évangéliser. Moi, j'ai déjà entendu dire ça. Je ne sais pas si c'est réaliste, cette excuse-là, mais qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à cela ? Pour quelqu'un qui se cache derrière l'argent pour dire, bon, il y a ça aussi, parce qu'il peut peut-être se dire que, bon, moi, je n'ai pas mangé depuis hier, moi, j'ai faim, c'est moi qui vais me lever pour aller évangéliser ici. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à ça ? Qui a dit que celui qui était en train d'aller évangéliser là a mangé ? Donc, akwɛ́ wɛ zɔ́n mɔ̌ ɖo dó wɛn ɖagbe wɛ ǎ, ɖó un mɔ nǔ bó ná ɖu ǎ bɔ mi wɛ ná yi ɖo wɛn ɖagbe dó wɛ a jí ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɔ̌. Bɔ din ɔ́, bɔ́nú mɛ̌ ka ɖɔ nú éyɛ́ ɖɔ lé mɛ e ɖo wɛn ɖagbe ɔ́ dó wɛ ɖo dɔ̌n, bɔ émí mɔ sɛ́ dó é ɔ́, éyɛ́ ɔ́, akwɛ́ wɛ é ɖó? Hein ? Ah, hwelɛ́nu tɔn blǒbló wɛ ǎ ɖé bó ná mɔ akwɛ́ ɔ́, ɖó Mawu ɔ́, Mawu wɛ. Ɛ̌? Jezu ɖɔ lé nú a yi Mawu xó ɖɔ wɛ bónú mɛ lɛ́ɛ xwlé nǔɖuɖu we hǔn, ma ɖu ó, kán wezun, zě afɔ towe bó yi. É ɖɔ mɔ̌ wɛ? Ɛ̌? É ɖɔ mɔ̌ wɛ? É ɖɔ mi ma hɛn nǔtí bó yi ó. Mi yi bónú è nǎ mi nǔɖé hǔn, mi ɖu. Ɖó... Nde? L'ouvrier mérite son salaire. L'ouvrier mérite son salaire. Il semble que la connexion a commencé pour elle. Oui. Il faut peut-être venir voir. Ah oui, vous n'avez pas branché. Elle est branchée, c'est bon. Non, non, elle n'est pas branchée. Elle n'est pas branchée, c'est ça. Ça, le truc. Le direct continue. Oui, oui, le direct continue, c'est bon. Donc, moi, je voulais partager la note du cours, quoi, sous le direct. Hǔn yiyi wɛ a ɖe, a ɖo yiyi wɛ a mɔ ali klán tɛn. Hǔn yiyi wɛ a ɖe bó nɔ mɔ ali klán tɛn. Ma a sɔ́n bó ɖidó, a bó nɔ lé mí ná kpɔ́n nǔɖé ɖo ali ɔ́ gúdo, dɔ̌n bǐ tɔ́ dɔ̌n bǐ ɔ́ mí ná mɔ. A sǐ mɔ ǎ, yiyi wɛ a ɖe. Ma yí a bló lě, a bló lě, bló a bló lě káká bó ná yi jɛ fí ɔ́. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖe bɔ mɛ ná kanbyɔ́ mì a? Autre nǔkanbyɔ́. Kpɔ́ akɔ́sú se gbe mitɔn wɛ a wɛ ɖagbe a? Nǔkanbyɔ́ ɖé bɔ question lɛ́ɛ ɖe. Wɛ lɛ́ɛ bǐ hu ya. Fɛ. Kɔnjí. Ɖó nɔ ayi, nɔ ayi ɖo sí ɖe, bɔ ayi ɖo yɔ mɛ sa fó ɔ́, sɔ yɔ na bí sí ɖe sí ɖo kúkú kú nyɔ. Yé lè nɔ wá lé jó wá. Conflit gagné. Yɔ Mawu wɛ ka ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíxwí. Wɛ yí kpándɔ mɛ fínɛ́ kó kpándɔ fínɛ́ kó wɛ yá. Nyɔ, Mawu ka wá yi ɖe fia ná lɛ́ kplɔ́ yi. Kpawu. Nɔ gbɛ kó kúndú nya nɔ gbɛ alɔ mɛ. Ɖó nǔ wíwɛ́wɛ́ ɔ́, Donc, ta li ne mɛ mɔ e kplɔn ali ne tɔn lɛ akpa si tɔn kɔ a. Mɛ ma si tɔn e bi nɔ tɔn wɛ asɔ ɖe tí mo bɛ kɔ nukɔ nu bɛ la bi bi. Bó ɖu kpé yi kpé. Yɔ sinon, il est petit. Bon, nǔká wúlò é ɔ́, pɛtú ɔ́ ɖo alɔ ɖé mɛ. Nú ná gba acɛ nú fínɛ́ kpɛɖé ɖó fí wa sɔ ɖé. Káká bó wá gbɛjɛ mɛ ɔ́, nǔ wɛ é tó kún ɛ́ sínú fínɛ́ ǎ. Ya yi bó ní gbé ɛ́ nɔ ɖo kájɔ ní sí ìlú lɛ́ɛ. Ká mú kú sɛ. Ó ká yi wí tɛ́ tó lɔ. Mali kò é kútó. Ó ní kú ké ní àwọn lɛ́ kó sí. Énɛ́ ká gbɛ́ ɖɔ nukúnnú malɛ́ ɖiɖɔ sín akúsí ɔ́ nɛ́. Asi tɔn. Mama ɖé akúkú asi tɔn ní bɔ nú ɔkɔtɔn ɖé ɔ́. Ɔlɛ tí bɔ é. É sɔ́ nyɔ́. Así tɔn lɛ kplá. Àbí sasí lɛ kó wá. Ɔlɔ akó lɛ ní ɖésú wɛ lɛ aɖi kú nɛ mɛ. Ɔlɔ akó lɛ kó yɛ. Tɔ tó nyɔ́, tó nyɔ́ kó mi se kó ɖɔ mɛ lɛ kó lɛ kó. Yɔ nya kó ɖɛ fó. Bó yi kpɔ́n wé ɔ́. Kí kpɔ́n lɛ kú kpɔ́n lɛ fó. Ɔlɔ a. Reçoit amɔnya. Awɔ ti lé gbogbo wa lɛ lɔ kɔtɔ lɛ alɔ lɛ yi ma wa yi ma. Diɔ, lo fi ne diɔ, a ma se gbɛna to diɔ. Ɛnɛ diɔ mu kudo na. Bon, reçoit yi. Ɛnɛ diɔ, azɔ lo akan de. Lɛ mɔ esi kwa kɔn. Kaka o mɛ nɛ ɔ. Énɛ́ bi jó bi ja má li sin ya. Ok. E má wó kú nɛ. É gbá gbogbo ɛ. Allô. Allô. Le truc c'est quoi ? La tentative. Il y a la volonté. Mi ɖó jlǒ ɔ́, bó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Mi mɔ kúnjɛ wɛ. Gbà ayǐhɔn tɛgbɛ ɔ́, mi nɔ lɛ́ vɔ gbà nǔ énɛ́ d'é jí. Mi nɔ lɛ́ vɔ dó zǒgbé jí. Kpɛɖé hu mú ɔ́, mi nɔ dó zǒgbé jí. Ényí ɖɔ é má kó gǎngbé akpa bó ɖɔ é ma sɔ́ ɖɔ ɖě nú mì ó a? Mi na kpó ɖiɖɔ. É wú gló ǎ. Mǐɖɛɛ mɔ ɖɔ lé sín hwenu e mì ɖiɖɔ é ka jɛ din ɔ́, é gló. É má wú gló nɛ́. Din ɔ́, nɛ́ vo ɖíe, mi ɔ́ sɔ́ nǔɖiɖi tɔn bó nɔ́ cá kpódó azɔn tɔn kpó. Mi ma sɔ́ bló mɔ̌ ɖě o. Mi sɛ́n énɛ́ sin. Mǐ ɔ́ ɖɛ xo nú wɛ azɔn towe ná gbɔ. Énɛ́ ɔ́ vo nɛ́. Amɔ̌ Jezu yiyi ɔ́, vo wɛ. Fí e é nɔ kplá mɛ yi ɔ́, vo wɛ. A yí Jezu gǎn có azɔn towe hɛn ná gɔ̌n gbígbɔ. Mi tunwun mɔ̌ sín. Mi tunwun mɔ̌? Ɛhɛn. Hǔn mi ma sɔ́ zé Jezu yiyi tɔn bó cá nú azɔn tɔn ná gbɔ ɔ́ é o. Mi a sɔ́ nǔ ɖokpó ɖokpó dó ali tɔn mɛ. É wá mɛ, á nɔví nǔ nyǐgán ɖé ɖokpó é ka ɖi gbɔn ɔ. Égbé din ɔ́, Jezu wá bló lě mɛ, ó bló lě, ó bló lě, ó bló lě. Un ka xó nɔ ɖɔ nú wɛ sín tɛgbɛ ká gbɛ sisi. A tunwun e nɔ bló wɛ a? É nɔ bló lě, é nɔ bló lě. Mɛ e ɖi nǔ n'i ɔ́, é ɖi nǔ n'i ɔ́, fí lě wɛ è nɔ yi. Nǔ lě wɛ é nɔ xa mɛ. Nǔ lě. Malɛnu lɛ́ɛ nɔ lě ná ɖi nǔ Jezu bó ná wa nǔ n'i ɔ́, é nɔ fa. Malɛnu lɛ́ɛ ná ɖi nǔ Jezu ɔ́, é nɔ fa. Ée é ma ka nɔ fa ǎ ɔ́, ɖiɖɔ jɛ́n è nǎ ɖe. Dɛ̌dɛ̌dɛ̌dɛ̌, ɖiɖɔ jɛ́n è nǎ ɖe, káká bɔ Mawu ná wa lɛ̌blánú bɔ é ná ɖi nǔ. Amɔ̌, nǔ e ɖɔ un ɖe bó ɖo xó ɖɔ wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, é ɖɔ lé è nɔ mɔ ɖɔ lé émí ɖɔ din ɔ́, émí kpódó mɛ ɔ́ kpó sín xɔ́ntɔn ná gblé. Bɔ énɛ́ wú ɔ́, è nɔ ɖɔ ǎ. Énɛ́ ɔ́ nyɔ́. È nɔ fɔ́n bó ná ɖiɖɔ wɛ. Gbɛtɔ́ ɖɔ Mawu xó nú mɛ káká bɔ mɛ e ɖɔ Mawu xó ná é, é ɖɔ Mawu xó nú mɛ ɔ́ bɔ bó kú wá yi có mɛ wá ɖi nǔ sín. Alo? Ɛhɛn. Hǔn é kpó gbɛjɛ́ wɛ ɔ́, mǐ ná kpó ɖiɖɔ wɛ. Hǔn mi ko wa nǔ ɖé yi dó dín ǎ. Mǐ ná kpó ɖiɖɔ wɛ jɛ́njɛ́n. Ma ɖɔ ɔ́ wɛ nylá. É ná cɛ mi. Ma ɖɔ ɔ́ wɛ nylá. Nɛ̌ nɔ nyí? Gúdo lɛ́ɛ yi. Ɛɛ. Anjɔ mɛ lɛ́ɛ ɖokpó. A nɔ xó ɖe yi yɛ. Ah, ok. Bon, mi mɔ a, nǔ lɛ́ɛ nɛ́ mǐ ɖɔ nɛ́. Xó lɛ́ɛ nɛ́ mǐ ɖɔ nɛ́ xɛfí ɔ́ nɔ ahɔn mɛ déjà jɔ ahɔn ɛ ɖɔ xó ɖe mú esi. Mǐ lɛ́ vɔ sɔ́ pari mǐtɔn bó ná ɖɔ é nɔ tlɛ nyí mɛ 10 ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ ɖɔ ná ɖo xwe sunzán élɔ́ mɛ, bɔ sunzán ná fó, mǐ a bló bilan ɔ́, má ɖɔ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ ka tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nú mɛ 10 a, mi kpé nú mɛ 10 a, mi ma ka kpé nú ǎ ɔ́, mɛ nabí mi ka ɖɔ ná kan mɛ? Mi ka ɖó atɛ́nkpɔ́n bɔ nukpíkpé ɔ́ ná nyí nǔ e mì anu kú gǎn. Mɛ nabí e ɖɔ ná ɖo kan mɛ? Mɛ nabí e ɖɔ ná kan mɛ? Ayǐ hɔn tɛgbɛ nyɛ nɔ ɖɔ tɛgbɛ. Mi ɖɔ xó nú mɛ o. Mi gbɔ bónú mi má zé nǔ énɛ́ dó kpɛká mɛ o, bó bló dó ganjí tɔn. Nú Mawu ní gɔ́ alɔ nú mi. Amǐ.